Na, mu vánhemat dat leat johtán Spalcca orohagas. Ja mun riegádin duoddaris, dan Nihkkerášša lulábealde Gihcebákkis. Dat lei suoidnemánus. Ja mu vánhemat dat leat čađa áiggi johtán na Spalccas. Ja nu lean munnai dahkan dan áiggi go mun lean leamaš, ja lei, go šattai de čakča, de mii muhtumin rátkkašeimmet ja muhtumin dat lei olles dat Spalcca eallu mii de johttái luksa čakčaorohahkii. Ja nuppi vuoru mii leimmet rátkkašan, nu mu áhčči de, dat min siida, dat lea čađa leamaš akto, mii leat dušše okta goahti. Nu. Ja go mun de stuorrulin veaháš, šadden dan mađe ahte, de dat lei nu ahte geasset mii mánát, mii stoagaimet čađa olgun dieđusge ja duhkoraddaimet doppe, ráhkadeimmet doppe geađggážiin feara maid, mahkáš gođiid, de dan áigge ii lean gáddi, dat ii oba gávdnon ge gáddi gal min orohagas. Ja go mun de sturron, de mii álggiimet veajehiid bivdit jogas. Dain jogain mat ledje doppe ja dat gal ledje hui guollás jogat ja ii doppe lean gal mis dan buoret go guođohansoabbi. Eai mis lean stávrrát, dat lei báljes duottar, eai stávrrát, dat dušše guođohansoabbi, masa mii de gaikkuimet skierris. Ja dat, na veatti ja dagaimet das njozona. Ja dan njozona, ja doppe lean sieđga ja skierreveaddi, ii lean nu hui nanus ge, dat dieđusge boatkana jus stuorra veajet. Ja nu mii de, nu manai ja beaivi, de mii olliimet ruoktot. Ja šattai dieđusge bassojuvvot árranis, na báistit. Ja lei de mihkkege maid biebmu ja lei buorre dieđusge, mii leimmet sihke borranmielas ja váiban. Ja go mii de johttáimet geasseorohagas, dat gos geasi leat orron, mii eat leat goassege mannan mearragáddái gođiiguin, mii leat áivve duoddaris orron. Go mii de johttáimet, de mii, dat ledje noađđeráiddut. Na dat gal bearti ovtta goađis de logenáre noađđeheargge. Ja dat unnit mánát, dat dieđusge ledje, na gietkamánná gal lei noađđebealis heargge nalde. Ja veaháš stuorát mánát, dat riidejedje. Ja ovtta ráiddus sáhtte guokte golbma máná, mat ledje heargge nalde. Ja olles dat goahti ja mainna mii leimmet geasi goađástallan ja birgen ja niesti ja galggai fas. Dainna nisttiin mii galggaimet birget fas gitta dassá go mii ollet deike na márkanii. Ii doppe lean, muhto dat lei nu ahte dat lei giđđat geasehuvvon dat, na olu dakkár niesti maid sáhtii doppe, na, čiegáin dego jáffu, vuodja, sálti ja nie viidáseappot, juo. Ja dat beaivvis, mii eat leat nu guhkes beaivváža go mii sirdimin ja mii eat leat goassege nie johtán ealuin, dat lei vel guođoheamen dat manai dat eallu. Ja de mii aniimet ge ieža maid dakkár oanehis beaivvážiid. Dat han gohčodit sirddagaska, juo. Ja de mun goit muittán juo máŋga fearána sihke dan, juo, dan sirdima vuolde. Ja muđui, na lei ain, juo, iešalddis juo suohtas dat ahte boahtit ođđa báikái, mii lei sihke luondu ráinnas ja muđui ja čáppa luondu. Ja dat lei go, na, augustmánnu lei, go mii sirddiimet dohko luksa ja álggus mii bisáneimmet, dat lei goit muitui darvánan, de mii bisáneimmet Hoallojoga nala. Ja das dat ledje goađit ja de dalle mii ii nakto sii, dat lei olles orohat, goađit dat ledje olu, goađit dat ledje ieš máŋga. Ja mu ristáddjá, Morten ristáddjá, dat lohká ahte áiggun gal čájehit ristbárdnái, mii lea nu bivdár, ovtta, na, guollebáikki. Dat lea gal dakkár čiegus, muhto ristbárdnái, ristáddjá, mu ristbárdni gal ferte dan diehtit. Muhto ii gierdda gal dábálaš njođđon. Na, dat veaddenjođđon, ii ge vel šadda njođđon ge. Muhto juste dakkár suohpan. Suohpan, ja dat, dainna de njoahtá guoli. Na mun dieđusge dat juo hui, hui speanta, mo ba dat dahká de. Ja mii olliimet, dat lea dakkár, johka dakkár fielbmá mohki, dat lea oalle stuoris, dat measta dakkár láttu, jávrráš. Ja de geađgi guovdu dan jávráža. Ja de lohká ristáddjá munnje ahte dál don fertet dievva ovdal čoaggit dakkár smávva geađggážiid. Juo, ja de galggat dan geađggi ala, dat lea oalle stuorra geađgi, das gal lea oalle buorre sadji, dat lea duolbbas ja veahá duolbbas. Ja de oahpai mu, mo galggan de. Na galggat de birra dan láddo dađi mielde go dat, na, bálkut daid geđggiid. Ja go de dat guolit ballájit, de ruhttet dan geađggi vuollái. Na birra geađggi de. Ja dađi mielde de galggat njoahtit. Na de mun dieđusge dahken nu, ja dat gal lei juo hui somá ja godden ieš máŋga guoli. Juo, ja daid gal fertii dieđusge, na, niskečugget vai eai irbát dan jávrái fas. De báddái čatnat. Juo. Ja go mun ledjen de ožžon deid, máhccen de, de galgen de mun dieđusge mannat ruoktot de. De lei goit okta fearán, de lei seammá fearán doppe go mii olliime dohko lullelii. Dat lei goit okta mii lei muitui darvánan. De mun gal ledjen juo mihá stuorát, de mun ledjen álgán juo guođohit. Ja mus lei viellja mii lei nuorat, de mii leimmet guođoheame dainna, dat ii lean go unna lunttaš. Dat lei doppe Sorvosnjoaskkis. Ja go guođoheaddji goalnnjá de iđđes go don, dahje eahkes livai, na, eahkes livai goalnnjá, de ferte de vuogas báikái. Na, dat gos de nu eallu de vuolgá rivttes guvlui. Ja de ferte doppe veahá muorra, nu ahte dola oažžu, ja čáhci. De mun dihten ovtta jávráža, gos divre láttu, ii lean go láttu. Na doppe go lea čáhci ja gal doppe gal muorra maid gávdno, mun dihten ii leat gal nu hui buorre muorra, muhto dat lea goit muorra, juo. Ja na moai goaljiime ealu dohko ja vulggiime dieđusge gáfestallat nu mo dábálaččat ja de moai oidne čuovgga. Ja oro hui guhkkin dat čuovga. Ja lea juoga mii lihkada dego gintalčuovga, dieinna lágiin veahá lihkada čuovga ja oro hui guhkkin. Ja moai logaime na diehttelas ge juste doppe dan báikkis gosa moai galge maid gáfestallat, moai gal manne dál dohko, moai gal manne dien, na leat olbmot dál doppe, moai manne dola lusa, dat leat goitge min orohaga olbmot, dat oahpes olbmot doppe ja. Na de moai olliime, ja dat lea máŋga gaskkas dolla, muhto dat lea gal rokkis. Dievá gaskan roggi, ii leat hui roggi, muhto gal dihten dan rokki ja dan, dat lea dego goahti ja oalle čieŋal dat roggi ja Na, doppe gal lea dolla, stuorra dolla, áššodolla, ja oidne, doppe lea boares áddjá mii čohkke, ja dat gal gákteolmmoš, ja dat gal, mas dii leat gákti goit. Na, ean moai diehtán nu olu, moai diđiime gal ovtta ádjá mii dakko vázzá, ean moai diehtán ahte bisánan dat. Ja lei okta áddjá mii rokkai golli. Ja dat lei bisánan dasa ja de váiban ja dat lei veahá dakkár dálki vel, dainna mainna jođiime dakkár suodjebáikki. Ja moai gal manaime, veahá imaštalaime, de mun logan moai manne dal dohko. De mun lávkin dan, das lei dego dakkár ceahkki okta, guokte, golbma ceahki ovdal ollet dan duolbasii gos áddjá lea, dat lea go loaidu de. Ja nuppe bealde maid de go loaidu de. Ja durgen hirbmadit dan, ja dál dat gal lei áddjá buori mielas, lohká, moai ean dovdda dan ádjá gal dál dihkari. Leago dat áddjá, dat ii lean nu oahpis mun. Dál dat gal lea suhttus, lohká, doai go leahppi boaldán su goađi. Su goađi. Na gal dan dieđán gal, dat lei vel issoras, dat go ii vel dovdda ja dieđe vel, dat doppe suovasta dat, ja lohká, dál dat ii daga dainna maid dan, bat suovasta dušše goahti. Na, mun dat gal doapmalin dadjat, ean moai gal leat boaldán. Ja lei nu ahte ledje olbmot čuollan de dakkár cieđagánáva mat lea šaddan dego reahpen dan roggái. Oktii. Ja olbmot leat de oainnat dat gáfestallan dieđusge. Ja ná muhtun rajadaid ja dat, ja dainna de suovasta dat roggi. Na mu viellja gal de geassáda maŋos dohko bajás ja mun dohken dál gal rávkin buori beaivvi. Ja dat vástibelatti de, dat mun gal dovden dan, na die lea gal dat áddjá mii galgá doppe. Na ii gal de mun, no, boahtti bánnet beare bulut. Dáppe lea liegga dolla ja liegga gáffe ja. Na moai gal manaime dieđusge, muhto gal lei issoras ja álggus gal diehtán mieli. Ja de vel go dakkár, nie dat lei veahá suhttus ja go nie logai. Ja die go lei ja diet fearán, muhto dat lea vel goit muitui darvánan okta. Dat lea dat báiki, gos mii de leat eanemus goađástallan čakčat go guođui. Min dan áigge ii lean áidi, áigge ii lean makkárge, áigge áidi ii mihkke, dat vel dievve guođoheami ja vuoi juohke beaivvi livvásat. Ja livvásat dat beaivvi de njoarostalle álddu, bohče mielkki dieđusge, nu dárbbašin niestebohcco váldit ja nu viidá dat, de dahke danne. Ja dat lea goit muitui darvánan, dat lea dal vuohččan go mun dal šadden guođuid vuolgit. Dat viellja dat šadden mannat daidda mielde ja dat ii lean dál olbmot, ja mun dat gal hui mielas dieđusge guođuid vuolgit. Juo, muhto guođoáššat duon nuppi ravdda mannat ja beassat dan guođohan olbmá várus čađa. Ja eallu vulggii livvása ja manai dohko dan, gosa moai galggaime guođuid, dat lea Gárjelvággi. Dat gal lea hui lodji eallu, muhto dat lea vel stuorra vággi ja eallu gal dal lávddai dieđusge dan, ja mu viellja, boarráset viellja lohká, gal don dal manat dan nuorta ravdda, vácce ja guoainnas dal nu ahte maid ovtta ollu ja nu ahte manná de mahká dego dohko, na, luksa. Nu. Ja na, mun dat gal hui mielas dieđusge ja mannen dohko ja gollin ja dan dál álggii sevnnjodit, mii sáhttit seavdnjat šaddá ja dan, dat lea vel nu hirbmat seavdnjat áigge, dat álggii goit gerbmodit ja gal dan lei vel mierká daidda várrečohkkii. Álggii ihtit ja gal maid, gal dál lei vel issoras, muhto dál dat šattai jus mierká boahtá. Muhto gal dihten jus mierká, sáhttá vaikko mo mierká boahtit, seahka mierká. Muhto mun gal dihten dan, na moai leimme, mii oinniimet go šiehtan dan jogan, ale de moai gáfestalle go eallu livvo. Na juo, dat gal lei, mun manan dal dohko. Ja dat mun mii dat láven ovdal, maŋŋil jurddašit. Ja dál nu hirbmat guhkki, mun doruin nu hirbmat guhkki. Viellja eret doppe ja vel álgá dat, na, gerbmodit ja mierká vel boahtán. Ja dat gal lei, mii dat balus de. Mun, ja dat bures dat manai, de mun jorgalin go dan báikái gosa moai leimme šiehtan. Ja de moai gáfestalaime dieđusge, nu mo leimme šiehtan. Na diet leat goit dal dakkár vásáhusat mat leat dego darvánan muitui.